दादे सुसरा मरी गया, तो माँ की जगह नुकता में गयो। अब नुकता में गयो, नुकतो अच्छो खासो बड़ो थो। अने उका सुसरा ने खूब अच्छा अच्छा लड्डू न, चक्की न, गुलाब जामुन न, भज्जा न, आलू बड़ा न सब बनाया। अन पर थोड़ा जिमाड़ने में थोड़ा लेट हुई गया न, भूख का मारे वो जाने कि मनक खाई जाऊं, मनक खाई जाऊं। उना सुसरा आड़ी घड़ी घड़ी आंख निकाली निकाली न देखे। अन उका काके सुसरा के कहे कि चार तो रिश्तेदार है नी तमारा, अन ये इतरो बड़ो नुकतो किका सरू करी रिया, कां का रिश्तेदार ना नवा नवा जोड़ लिया। ए, अरे तो तमाम तरह की बात करे जाए। अब उका सब हाव में हाव कर ले, हाव में हाव कर ले न, कि कुण इका मुंडे लागे, इका मुंडे कुण लागे, जो एक सब फालतू बात करे न, जमई के ज्यादा कईं कहने का नहीं, नहीं तो ये छोरी के दुख दे पापी को मूत बाद में। ई नरा असा रही। तो इका सरू इना सनकी लोग ना के नरा झल्ले, नहीं तो कि इन्हें ठीक तो 2 मिनट में कर दई। पर कि यार, चलो यार, कौन करोड़ रुपए इना